Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтӧ, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Мосино деревняись жугалӧм туйез кузя оз вермӧ мунны нельки ыджыт машинаэз. Мый лоис эталӧ причинаӧн? Колхоззэзын удж пизьӧ. Хозяйствоэз тэрмасьӧны дзимлявны ыббез вылісь сю. Арын шоныт погоддя лоис бур козинӧн не только отир, но и быдмассэз понда. Юсьвинскӧй районісь деревняын ыджыт зэррезсянь туйез дзугсисӧ. Лӧсьӧтны нійӧ кытчӧдз некин эз кутчись. Кытшӧм шоггез аркмисӧ татісь оліссезлӧн жугалӧм туйезсянь, видзӧтӧ одзланься сюжетын. Мосино деревняын туй абу вевттьӧм ни асфальтӧн, ни гравийӧн, а сэтӧн, кытӧн ветлӧны машинаэз и отир, визывтӧ шор. Эттшӧм туй вылӧт оз вермы мунны ни экстреннӧй служба, да и не быд внедорожник вермас кайны эта крут керӧс вылӧт. Раиса Никулиналӧ сувтӧтісӧ диагноз аппендицит, а скорӧй помощьлӧн машина эз вермы локны гортӧдзас. Ковсис зубытсӧ терпитӧмӧн мунны машина дынӧдзас подӧн. Досюда невозможно скорой доехать. Тогда ещё грязно было, дождь шёл. На ту сторону пешком проводили медики. Тяжело, очень больно было. Эта туй кузя отир ветлӧтӧны сельскӧй ФАП-ӧ да продуктовӧй магазинӧ. Товар вот отсюда таскали на себе до магазина. Сами. А куда деваться? Кто хочет кушать хлеб, и таскали все мешками. Деревняын оліссезлӧн кыввез сьӧрті, туйыс ӧддьӧн бура тшыксис тавося зэрӧсь гожум коста, и некин сійӧ эз ремонтируйт. А эд только эта туй кузя позьӧ мунны Жуково деревняӧ, кӧда сулалӧ 2 километра ылынаын. Кыдз шуӧны местнӧй власттез, одзжык туйыс Мосиноын вӧлі поселенческӧй администрациялӧн, кӧда бытшӧмика эз видзӧт сы сьӧрын. Туй шӧрын шор визывтны пондіс гожся зэррез бӧрын. Чиновниккез отирлӧн шыӧтчӧм бӧрын кӧсйӧны матісь кадӧ кутчисьны туйлӧн ремонт бердӧ. Специалистами совместно с подрядной организацией выезжали на место, обследовали. В результате, получается, выявилось то, что, ну, посреди дороги стал бить ключ, вода выходить. В связи с этим там проезд стал осуществляться, получается, помимо участка дороги. Михаил Николаевич, есть предположение, из-за чего вот именно сейчас ключ-то вышел наружу? Ну, я предполагаю, что в связи с таким дождливым летом, то есть целое лето шли дожди, думаю, что уровень воды повысился подземный, ну и где-то они должны были выходить. В прошлом году, по крайней мере, такого не было. В рамках содержания будут приниматься все меры, чтобы поддержать хотя бы проезжее состояние. В перспективе всё равно там требуется провести ремонт, чтобы решить кардинально эту проблему. То есть должен быть выбран метод, то есть я ещё не могу сказать конкретно, какой способ, но то, что идёт ключ, то есть просто так его засыпать, выровнять не получится, то есть нужно какое-то решение. Кӧр лоас керӧм капитальнӧй ремонт, некин эз висьтав. Раиса Никулиналӧн кыввез сьӧрті, кӧсйисӧ ордчӧн туйкӧт вӧвны тротуаррез, медбы туйис ветлӧтны. Но талуння лун вылӧ уджыс досполна абу керӧм. Тротуаррез помасьӧны сэтӧн жӧ, кытӧн помасьӧ туйыслӧн бур участокыс. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Кудымкарскӧй районын строитӧны аймамтӧм челядь да том семьяэз понда оланіннэз. Кыным мортлӧ донзяс шуд босьтны жилищнӧй сертификат сьӧрті сьӧм Виль годӧдз, паськытжыка эта йылісь одзлань. Аймамтӧм челядь понда виль оланіннэз строитӧ не ӧтік подрядчик. Ӧні уджжез чулалӧны Белоевскӧй сельскӧй поселениелӧн территория вылын. Вачкисяна керкуэз лэбтісӧ ни Плотниково деревняын. Сэтчин собственность вылӧ документтэз гижӧны нёль семья понда. На этой территории появится шесть домов, то есть двухквартирных домов, и, соответственно, будет 12 жилых помещений для детей-сирот. В домах у ребят будет центральное водоснабжение, будет санузел, то есть в доме, и отопление у нас будет печное. На сегодняшний день в Кудымкарском районе свидетельства получили 51 семья. Квадратнӧй метралӧн дон таво содіс. Этасянь оланіннэз кӧсйӧны керны буржыккезӧн. Кудымкарскӧй районісь аймамтӧм челядь асьныс бӧрйӧны, кытшӧм адрессэз сьӧрті нія пондасӧ овны. Сідзжӧ краевӧй бюджет отсӧтӧн ассиныс жилищнӧй условиеэз таво бурсьӧтасӧ районісь том семьяэз. Свидетельствоэз сьӧрті социальнӧй вештӧммез босьтісӧ ни 51 семья. По краевой программе по 10% у них срок реализации 6 месяцев. Вот в эти 6 месяцев семья должна успеть приобрести жильё. Сумма сертификата у каждой семьи разная. Она зависит от количества членов семьи и зависит от стоимости квадратного метра. На момент включения семьи в список претендентов на получение социальной выплаты и на момент регистрации права собственности жильё должно соответствовать количеству членов семьи. Том семьяэз вермасӧ видзны свидетельство сьӧрті сетӧм сьӧм ипотечнӧй кредит вештӧм нето босьтӧм вылӧ. Год помӧдз 70 гӧгӧр том семья бурсьӧтасӧ жилищнӧй условиеэз. Шоныт луннэз сельскӧй хозяйствоись уджаліссез оз кольӧ бокӧ, нія тэрмасьӧны дзимлявны сюэз. Кытшӧм культураэз эта кадӧдз куйлӧны складын ни, а мый сё эшӧ быдмӧ ыббез вылын, видзӧтӧ одзлань. Эта коста унажык ыббез шоччисьӧны ни. Эд сельскӧй хозяйствоын мунӧ вундісян кад, кӧр колӧ перыта ештыны дзимлявны кӧдзӧмсӧ, вайны босьтӧмсӧ сушилкаэз вылӧ. А татӧн ни быд сю тусь весӧтӧны ёгись, косьтӧны да иньдӧтӧны складдэз вылӧ, медбы урожай муніс производство вылӧ. Киров нима колхозын лыддьӧны, мый талуння лунӧдз медшӧр зерновӧй культураэз дзимлялӧмась джынысся унажык ни. Убрайтім мийӧ в пределах 60% по хозяйству. Кольччис на уборку в пределах 100 гектар озимая рожь эшӧ миян дзимлявны, сортыс миян сія Кировскӧй. Комбайннэз вязнут, пырны эз вермӧ. И сія миян кольччис. Сейчас перешли на овёс. Всё почти убрали, но тоже в пределах 250 гектар сія миян тоже кольччис. Хозяйствоын уборка вылӧ петісӧ уджавны нёль бригада. Косьтӧны сю Мижуевскӧй да Алёковскӧй зерносушильнӧй комплекссэз вылын. Татӧн удж оз сувтчывлы суткиэзӧн. Колӧ бытшӧма косьтыны быдӧс, медбы тӧв коста босьтӧм урожай эз тшыксьы. Главнӧй агрономлӧн кыввез сьӧрті, семеннӧй материал заптӧм, кольччис керны фуражнӧй сюлісь переработка. Урожайность рудзӧгыслӧн миян в пределах 19 центнеров из поля, кӧдӧ босьтімӧ бункерном, в амбарном кытӧнкӧ воас 13%, потому что влажность ӧддьӧн ыджыт вӧлі, 33%, и сія ӧддьӧн сетас ыджыт усушка. Сідзжӧ зӧрыс вӧлі, овёсыс, ыджыт процент влажности в начале уборки. Это в пределах тоже 30%. Сейчас, конечно, чинис, 16% вӧлі влажности. И более-менее вот подвергается сушке. Зэра погоддя эз сет аскадӧ пырны мукӧд ыб вылӧ, ӧнӧдз кольччисӧ сэтшӧм местаэз, кытӧн комбайннэз сибдӧны. Му вылын уджаліссез тӧждӧны, мед тулысын кӧдзӧм да гожумбытӧн быдтӧм культураэз эз кольччӧ ыббез вылӧ тӧв кежӧ. Сійӧн одз асывсянь да сёр рытӧдз трактористтэз, комбайнёррез да шофёррез судзӧтӧны быдӧс понда колана мог. Ӧні татӧн 500 тонна гӧгӧр сю. Кӧр погоддя пуксяс, татчӧ эшӧ ваясӧ 100 тонна гӧгӧр шогді да зӧр. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Шоныт ар гажӧтіс отирӧс шондіӧн, козьналіс чӧскыт ягӧддэз да гырись карч. Сідз шусяна бабье лето коста нельки вились пондісӧ дзоридзасьны кустарниккез да цветтэз. Этнӧ фотографияэсӧ социальнӧй сеттезын публикуйтісӧ Оханскись оліссез. Шоныт арӧ яблоняэз, грушаэз да жельнӧг пондісӧ вились дзоридзасьны. Зэра гожум бӧрсянь сувтчӧм шоныт луннэз гажӧтӧны отирӧс. Кудымкарись Римма Калинина ӧктӧ ас карчйӧрын озъягӧд. Земляника по-прежнему цветет и по-прежнему плодоносит. Это до самого снега будет плодоносить. Кыдз шуӧ инька, озъягӧдлӧн эта сортыс пондас дзоридзасьны и сетны ягӧдсӧ кӧдздӧтӧмӧдз. Но одзжык этшӧм уна ягӧдыс эта кадӧ эз вӧвлы. Шондіа да шоныт луннэзӧ эм мыйӧн чӧскӧтны ӧм. Ягоды вот буквально вчера вот в эту корзинку собрала полной. Конечно, детям это сейчас радость, в лес идти не надо. Вышел, комары не кусают. Крупные ягодки. Конечно, вкус не тот, уже солнышко-то не так греет, но все равно мы очень довольны. Вот из 15 кустиков я буквально 31 августа литровую банку набрала, засахарили. Вот эстӧн быдмӧ ыжман. Дзоридзасьны сія пондӧ гожум пондӧтчикӧ, а ягӧдыс воӧ июнь помын ни. Тавося арӧ вӧвлытӧм лоис сія, мый ӧті-ӧті куст вылын талун позьӧ казявны дзориддзез. На жимолости цветочки очень немного, но тем не менее поразительно. Бура пондісӧ быдмыны кабачоккез, морковь да свекла. Ӧні локтіс кад дзимлявны нійӧ гряддэз вылісь. Но гниет, потому что улитка ест. А улитка почему ест? Потому что сырость. Эта йылісь баитӧны и эксперттэз. Шоныт кад коста бура пондісӧ быдмыны нія карччез, кӧдна муын. Но сія, мый муыс ӧнӧдз уль, видзны нійӧ дыр оз туй, колӧ ештыны аскадӧ дзимлявны, а то вермасӧ пондӧтчыны сісьмыны. Во влажной почве быстро проявляют себя болезни, особенно мокрые гнили. Споры болезней, они будут на корнеклубнеплодах и потом в течение зимы будут себя проявлять, где еще не проявили себя. Поэтому надо интенсивно быстрее убирать. Шоныт луннэз дырсӧ оз сулалӧ, ар эм ар. Но кытчӧдз погоддя сетіс, Римма Фёдоровна тырмӧмви ӧктіс ягӧдсӧ да ештӧтчис дзимлявны гряддэз вылын воӧм карчсӧ. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство ӧтлаын этнокультурнӧй центркӧт юӧртӧны челядьлӧн творчество сьӧрті «Ыбшар» нима конкурс йылісь. Участие в этом конкурсе примут дети дошкольного и школьного возраста до 7 лет включительно, в том числе солисты, индивидуальные исполнители и творческие коллективы либо ансамбли. Для участия в конкурсе необходимо в срок до 30 сентября направить заявку в адрес оргкомитета, заполненную по форме, и обязательно видеозапись исполнения двух разнохарактерных песен на национальном языке. Допускается у нас в этом году исполнение двуязычное. И это будет так называемый заочный отборочный тур, по результатам которого, по мнению жюри, лучшие участники будут приглашены для участия в гала-концерте в заключительном этапе конкурса, который состоится на базе этнокультурного центра 18 октября. Сразу реклама бӧрсянь миян мӧдік торын видзӧтӧ. Техникалӧн чудоэз лоисӧ виль выставкалӧн экспонаттэзӧн. Мыйӧн тӧдсӧтӧ музейын оссьӧм выставка? Гӧрд рӧма да гырись ягӧда пелысь таво туйӧ сёйны пӧттӧдз. Кытшӧм приметаэз йитӧмӧсь эта шӧма ягӧдкӧт? Кудымкарын пондӧтӧ удж выставка, кӧда оссис краеведческӧй музейын. Одзлань мийӧ висьтасям, мый позьӧ адззывны да тӧдны петкӧтӧм экспонаттэз йылісь. Талуння лунӧ мийӧ ог вермӧ овны телефон, телевизор, компьютер нето мӧдік техникатӧг. Нія лоисӧ бур отсасиссезӧн быд понда, кӧдна кокньӧтісӧ морт оланісь быд сфера. Колӧ висьтавны, мый быд годӧн нія лоӧны сё буржыккезӧн да умнӧйжыккезӧн. Техникалӧн чудоэзлӧ и кӧсйӧм выставка, кӧда оссис карись музейын. Наша выставка называется «Девайсы и гаджеты в современном мире человека». То есть сейчас наш мир устроен так, что мы не можем обходиться без этих двух понятий, слов — девайсов и гаджетов. Цель выставки в основном — это как изменилась наша техника вот за последние 20-30 лет. Выставка вылын позьӧ тӧдсасьны мобильнӧй телефоннэзлӧн важ моделлезкӧт, фото да видеоаппараттэзкӧт, орсаннэзкӧт. Ыджыт места выставка вылын сетӧм фотографияэзлӧ, кытӧн фотограффез быднёж мыччалӧны, кыдз отир уджалӧны техникакӧт. Вот и студенттэз лоисӧ медодззаэзӧн, кӧдна адззылісӧ да донтісӧ петкӧтӧм экспонаттэз да фотографияэз. Как тебе сегодняшнее мероприятие? Понравилось. Я много что узнал, для чего они и с какой целью они используются. Мне больше всего запомнились фотографии быкобоя и старые фотографии, особенно сделанные на старой пленке. Кинлӧ интереснӧ видзӧтны экспонаттэз да тӧдсасьны фотограффезлӧн уджжезкӧт, «Девайсы и гаджеты в жизни человека» нима выставка пондас уджавны октябрь месяц помӧдз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Карись челядь понда библиотека нуӧтӧ вермасьӧм тӧдчана гижись олан да творчество сьӧрті. Кытшӧм номинацияэзын позьӧ участвуйтны, казьмӧтӧ библиотекаись уджалісь. Коми-пермяцкӧй кывлӧн основоположник, гижись, вуджӧтісь, велӧтісь Андрей Никифорович Зубов тӧдса коми отир коласын. Аслас дженыт олан коста пуктіс ыджыт пай коми-пермяцкӧй культура да кыв зоралӧмӧ. Сы кипод увтісь петісӧ не ӧтік дас кывбур, поэмаэз, висьттэз да сказкаэз. Таво сылӧ тырӧ 120, 120 год. Эта гӧгрӧса дата кежӧ челядь понда библиотека, кӧда нуӧтӧ ним тӧдчана мортлісь, чулӧтіс не ӧтік мероприятие. Экскурсияэз, вӧлісӧ мыччалӧмӧсь карись местаэз, кӧднакӧт йитӧм Зубовлӧн ним, гора лыддьӧтӧммез да мӧдікӧсь. Ӧтікын ны коласісь ӧнӧдз позьӧ примитны участие. 17 июня по 17 октября проводится окружной конкурс детских творческих работ к 120-летию юбилея Зубова. Но цель, конечно, сохранение и развитие коми-пермяцкого языка, сохранение коми-пермяцкой культуры, ну и популяризация произведения основоположника Андрея Никифоровича. Прием работ, конечно же, продолжается в трех номинациях. Первая номинация — это исследовательская работа, то есть участник предоставляет работу в формате А4, не менее две страницы, где описывает какое-то исследование. Ну и для этого надо поработать в музее, например, в архиве, в библиотеке, почитать книги и сдать вот такую работу. Вторая номинация — это поделки и рисунки по произведениям Зубова. Техника выполнения свободная. Третья номинация — это литературное творчество. Это, конечно же, уже на свободную тему. Можно представить стихи, сказки, рассказы, песни. То есть уже можно не только на тему произведений Зубова. Подведение итогов состоится, конечно же, в ноябре. Дорогие участники, мы ждем вашей работы. Тавося ар вайис тырдоз быдкодь чӧскыт торрезӧн. Ыджыт урожай шӧма, но витамина ягӧдлӧн — пелысьлӧн. Мый эта ягӧдісь позьӧ лӧсьӧтны, видзӧтӧ одзлань. Ой, рябины нынче много. Эта баитӧ сы йылісь, шуӧ Екатерина Харламова, что арыс должен лоны зэра, шоныт да сёр, а тӧлыс народнӧй приметаэз сьӧрті должен лоны кӧдзытӧн. Но медодзза кынтӧммес локтасӧ эшӧ не чожа. Михайлов день, 21 ноября, не раньше будет. Вот, может, будут такие заморозки, но немного. А снег, не знаю, снег как Бог велит, так и выпадет. Очень будет затяжная, теплая. Длинная будет осень. И эттшӧм народнӧй приметаыс ӧддьӧн уна. Если курӧггез да дзодзоггез дзебӧны юрнысӧ борд увтӧ, кӧдздӧтас. Пуэз вылісь листтэз одз усьны пондісӧ, тӧв кӧдзыт лоас. Пешнигортісь оліссез медодз видзӧтӧны пелысь вылӧ. Ӧні локтіс кад ӧктыны сылісь ягӧдсӧ, кӧдаись пуӧны вареннёэз, компоттэз, пӧжалӧны пироггез да кынтӧны тӧв кежӧ, а мукӧдыс и косьтӧны рябиналісь ягӧдсӧ. Пироги можно печь, пирожки маленькие, большие пироги пекут, делают с рябины. Но это на любителя, конечно. У нее кисло-терпкий такой вкус у рябины, и не каждый это может. У меня, например, повышенная кислотность, я кислое не могу есть. Аслас ассяма кӧр вылӧ видзӧттӧг, пелысьын уна витамин C. Важся кадӧ керлісӧ сы ягӧдісь быдкодь обереггез, кӧдна быдса год сьӧрна дорйисӧ отирсӧ тшыкӧтӧмсянь да вомдзалӧмсянь. Сідзжӧ ягӧдсӧ этна моггез понда тыртӧны муӧн. Можно было эти ягоды закопать в землю, поблагодарить их за то, что они охраняли в течение года их. Кыдз шуӧ Екатерина Харламова, видзӧтны да тӧдны народнӧй приметаэз сьӧрті, кытшӧм лоас локтан тӧв, сьӧкыт, сідз кыдз годісь годӧ погоддяыс вежсьӧ. И лоас я сідз, кыдз висьталӧны приметаэз, мыччалас кад. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.